ดำต่อ มันดำ ดำต่อ ดำ ตัวดำก็วงก็เรียก สามล่อง สามล่อง ดำแดง แดง แดง ดำแดง แดงเต็มวิทย์เลย ดำแดง แดงเต็ม แดงเต็ม ดำได้ไม้เดียว ดำรอจับมือเลย แดงวิ่งเฉยๆ ครับ แดงหวัดโซ่ไม่ได้นะครับ แดงวิ่งเฉยๆ นะครับ ดำได้ไม้เดียว ดำรอจับมือครับ ขึ้นมาต้องจัดล่องไปดี ตัวแดงจับไปหลังวิ่งเลย 7 นาทีครับ ดำรอจับมือครับ ดำได้ไม้เดียว ดำรอจับมือ ดำหัวต่อได้ไม้เดียว รอจับมือครับ 7 นาทีครับ ดำโหนดงามก้องเกียรติเล็ก หรือว่าสองล้านนะครับ ของน้องยิว สนามกีฬาชนไก่รวมใจเพื่อนท่าแค พัทลุงครับ ดำน้ำมัน รอจับมือครับ สองล้าน ของน้องยิว สนามกีฬาชนไก่รวมใจเพื่อนท่าแค พัทลุง เป็นฝ่ายชนะนะครับ ตัวโหนดตัวดำน้ำมันนะครับ ตัวเขาดีหัวต่อเป็นฝ่ายชนะ จากสนามชนไก่ท่าแค พัทลุง เป็นฝ่ายชนะ